Dahâ ré ãne, taré dahâ ré. Ma tinha direto ãne, wa tô na hã pese, ai'â trotsai ãne, e tô ma wa tô auxílio meni ãne. Ãhã, wahi'rata hã te dasimi a te huti pra sara hã ma wahi'rata pese di. Tamomo wa ta sala munu wa mo waihu'u te te wa ibu niwa norĩ mo we munu hã ne. Absa me niwa norĩ hã a sila tu me u ta tu de sa te hã pa. Ta hã pire. Tamomo wa sila sa tani, e momo, e marĩ zô wa sila sa tani ãne. Fim do mundo niwa te za Apocalipse tu mi hã. Tamomo wa sum te rani. João hã tô ma te ãne na hã ipa hete ipo hã ãne na hã wa pira ba ãne. Ipa hã te po tô wa ma zundu ma mi hã. Ate norĩ u mi ne wa wana mi te me ai hutu ãne. Ate norĩ ta ti wa suira ba ma te norĩ ĩna ma te ãne. Ĩna sa se wa ĩna te tô smoro bia e te momo wa sum fete. Fim do mundo wa norĩ wa sum te rani wa'ra norĩ. Tô sina hã ipa hete tinha um apore puya ra. Wa impa kite ma tinha ãne. Moisés me mara mi hã te ãne. Moisés si hã ãne. Hã 2200 anos mono moro aposto e tamomo ai tuni. Ãhã na hã 2020. Marĩ te wa irebe ãhãna wa mi coronavírus pipa uptabi di. Tani wa mo ni asina wa sina niwa ta i as te i asina ma we ti ve sina u se ãne. Wa hã ĩ̱te na waihâ'â mono di da tô asina te wasu ãne. Hasi te ai masi wa i a wa wa hasi hã. Hasi hã te a ai na ai marĩ tô asra wa wa ãne na te niwa te wasu di. Ta suna wa ra sa wa na ni me ti a me wasu tô mai di. Mas assim, para. Wa wa te. Mimi na wa para muno. Wa ita norĩ ĩmama tô pisutu mi. Wa ta mo ĩhã. Prina ya wa musiwa. Wa here ma tinha Israel será bamno wa ma. Ai pere cha sire ya witse babu te ne bre. Tahawa wa ito zema wa wi hem na predu mu. Wa te yari za'ra wa ma tinha wa te yari za'ra. Wa ito zema wa wi hem na predu. Marĩ he te amsi õ di. Ito zema marĩ tô pi waihu'u õ di. He ba uni. Ahara wei si wapté. Ĩnhimi yaze hapte hawa. Aldeia. Kepaseda. Wei aba kobro. Wei aba yawi ma. Dame ma wei si bis. Gado paia. E marĩ wa. Wame sida. Wame siwa hemera mu. Ala wina. Cristo mundo tô. Tahawa, wa hã we hã rĩ ĩhâimana hã. Te da uri wa sita mru õ. So ĩhâimana õ. We atia, niwa, ai mru na ta ya si ba ma, ai pira ba ri vida. Brava pa mru asum sir. Wasõré tu zebzo, we abai ra wa wina. Hasi wa wa yu, brava ta dari sina, brava masawira wa. Wapari ani sina. Taha mo ya se, an wa ma, wara zunyi mi romhuri ré ãne. Taha ate un. Taha na sisõré tu da marĩ. Ihe pa wa mi ya se. Oro da wasu wa hã si ma uri re ne ãne. E marĩ zô wa'ra su te na si wa hem na ra. E wa'ra su te ta wa le tu era. E wa'ra su te na simia sera ba ma. E ma tô ai masi mai waihu'u wa. Hata ipe ani ai hem na ra ne. Ape. Baba di ãne. Tule tahi tatera na tiang. Taha tô ãne, taha tô ate, wa ĩ̱te na wala sanya, imi asa na wala sanya. Imi asa ya vite wa mapa. Wa mapa. E ma hawi mo wa tô bra tô ma hã chai wa mi. Zé Tauã. Zé Tauã, wa ma. We ma tô. E wa puni we ma pa ela nia arau neho. Wa ma tô São João Batista. Ura se we arau primeiro.